Ma tzemrem kan ad tefkem tamuɣli-nwen akked aḥulfu-nwen asmi d aɣ-nɣan Lwennas, amek i tḥulfam, d acu i wen-iruḥen, d acu-t wass-nni. Atan dɣa ad zwireɣ di Farida, Farida Lǧameɛ, atan usawaḍ ar ɣur-m a Farida. Azul fell-awen, tanemmirt ɣef tedwilt-agi i d-theggam akka. Acu ara wen-iniɣ, nekk cfiɣ-d, cfiɣ-d asmi yemmut. Lliɣ di tesdawit imar, lliɣ mazal-iyi qqareɣ. Deg unebdu ṭṭfeɣ un cours akken kan di tesdawit, ad ternuɣ kan akken ad sneqseɣ i cours-inu. Cfiɣ ass-nni mi t-nɣan, tewwet-aɣ lxelɛa. Cfiɣ wwḍeɣ ɣer tesdawit, truḥ-d ɣur-i, lliɣ ɛerḍeɣ ad kemmleɣ lxedma-inu. Truḥ-d ɣur-i yiwet teqqar-iyi-d, tenna-yi di tesdawit, isem-is Brigitte. Tettḥekkar-iyi-d, acu kem-yuɣen, ur d-nṭiqeɣ ara, ttergigiɣ. Lliɣ ttergigiɣ, ttruɣ, acu kem-yuɣen, acu kem-yuɣen, nniɣ-as i yeḍran, i yeḍran, nniɣ-as nɣan yiwen, d amedyaz n tmurt-nneɣ, nniɣ-as dayen, nniɣ-as tura ad teṭṭerḍeq. Nniɣ-as tura, nekkini ḥeḍreɣ-as i 5 octobre 88. Ad d-ɣlin lɛesker, les chars d'assaut, ayen akken xuyleɣ d ayen n ddunit. Nniɣ-as ad tenger ddunit. Nekk ayɣer? Nniɣ-as ḥaca ay ur tqebblen ara medden, ur tqebblen ara lɣaci, nniɣ-as ad tenger. Ad tenger, nniɣ-as dayen, ass-agi ad tenger. Ad teqɛed akka ar zdat, neɣ ad tkemmel ad terwi. Ur ẓriɣ amek ara d-fehmeɣ. Teqqim-d am akken d lxelɛa. Ẓriɣ imdanen ayen din i ten-iɣaḍ, mačči d, c'est normal. Nekkini, am yizi i d-iqqimen ar tura, d yemma-s, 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 yemma-s. Yemma-s, akken bɣun nejdeb, akken bɣun nettru, akken bɣun iɣaḍ-aɣ akk. Ugaɣ, ugaɣ tiyita tečča tina weḥd-s. Ur nezmir ara ad nger iman-nneɣ deg yiwen n lmizan am nettat. Tanemmirt, tanemmirt a weltma-nneɣ Farida. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt i lkam tikkelt tis snat ɣef uɛaruḍ-agi d-theggam i tejmilt i Maɛṭub Lwennas. D tajmilt ara s-rreɣ, mačči s usefru i uriɣ fell-as, axaṭer ur skiddibeɣ ara, werǧin, werǧin uriɣ asefru fell-as. D asefru i uriɣ ɣef yemma-s. Wwiɣ-t-id ahat abrid neɣ berdayen-agi. Ma werǧin i d-nniɣ belli ɣef yemma-s i t-uriɣ. Ataya. Atta tewweḍ-d tmegra, igran medden ččuren. Yiwen n yired i zerɛen, gar iẓuran lqayen. Lɣalat wwint lɣella, ma d nekk megreɣ idammen. Ay adrar ma d-lɣeṭṣar, cenna ma ṣerɣeɣ tiẓgi. Tinigt tessegzaw tamar, leḥcic deg-s yettnerni. Akal ikrez ɣi temɣer, ass-a yuɣal d asuki. Ay axxam seddaw tmurt, deg yiwen wass i yuli. Wi k-izedɣen ur yesɛi amwanes, seddaw-ik i yetturi. Mi yedreg-ak ay tafat, d ṭṭlam seg wasmi yeɣli. Nedheɣ ssadat merra, rniɣ bab igenni. Tiɣri-w teqqed-itt lqaɛ, tewweḍ tiɣilt tarbi, deg wul-iw tewter degga, siḥa yiẓri-w d abruri. Ataya. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a weltma Farida. Waw, ncerrew. Tanemmirt. Aḥuddu aḥnu fell-am. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Saḥit. D awal bɣiɣ kan ad d-ḥyuɣ, a wi yufan, iwara Rebbi, nekkni d agdud iḥemmlen itran, nḥemmel ad sen-nerr tijmilin, mačči d ayen i diri, d acu kan, itran di ṭṭlam i berrqen. Mačči deg uzal, mačči di tafat i ttilin. A wi yufan ad necṭeḥ ar tafat, ad necṭeḥ ar tafat gar lɛum itran, ula umi ur neḥwaǧ ara daɣen ad rnun ad mmten wiyaḍ, anda ad nettɛawad, nettɛawad akken qqaren ifeẓ i tektiwin akked umeslay, ilaq ad d-naki, ilaq ad d-naki dayen tura, bḍa lḥedd-is. Awal aneggaru akken i tenna setti, nnan-as at zik-nni, targit i yurgaɣ lɛecya, ḥkiɣ-tt i ṭṭaleb ar yettru, axeddaɛ idammen-ines, d tiwhimt ad yid-s teḍru, aẓar-is yehba tmara-s, ifer ihuzz-it waḍu. Tanemmirt-nwen akk, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Tanemmirt a weltma Farida, ḥuddu aḥnu fell-am.